Shvngbe kaq svng pà mvrá, shvrabín koqkv́m pè Leo 14 ò, dvtú mòngkà svng shá dvzv́l mvyǿnge. Shúngshàì we vnvm chvngma, shvngbe svng pà mvrá. Mati 11:25 kèní 30 taq, Yesu vjú røt kà nvng, mvjòrì svng goò we dvng svng, yv̀ngì dvgvp, kàngpè Yesu, angò dvsházā shóngnøt svng, yv̀ng lún, cingsha lúnì we, íe wa nø, shvrabín koqkv́m pèí shø̀ne. Yesu Kristuí nøngmaq svng mvgvm mvshvla we tvrà kèní kuqgvl ra we í nø gønshaq tvrà svng èshvlì we íe wa nø shø̀ne. Vlishì we døngjá èrí nøng nø mèjø̀rnøng rì nøngmaqe ngà yv́ng svng èdì ra nøng ngàí namaq svng nalshì dvzv́l nìe wa nø Yesuí bashà rì kaq mvrà døng kèní èchut èchv́ng bǿshà we íe. Mati 16:24 taq gø. Wekvt Yesuí ang coqcv́nrì svng v̄lò we nø, ngà mèpvng cv̄n mvyǿ we kagǿ gø vdè svng ngǿrshì nø vdè wurgvng baqshì sórí ngà mèpvng laq cv̄n rá wa nø dvciq lvpat gønshaq tvrà svng dvtú ráì we íe. Shúngshàì we vnvm chvngma, Yesu wurgvng baqshì nø, chutchv́ng we tvrà svng, di we tiq gǿ vrv̀m dvpvt, Mati 11:29 kèní 30 taq, chvkdvp vtv̄nshaq í we svng yv́ngshìe. Mvjòl nø døngjá vlishì we vsvng rì kaq, angí kadvgvp gø dvbvngì we dvng shvdǿm we íe. Yesu Kristu nø bashà vsvng rì dvpvt, shvngøtshú shvra, chutchv́ngshú tiq gǿ í we mvtá, zì shvra tiq gǿ ku, dvzømshú ku gø, dvsházā shóngnøtí tuqbù dvbvngshì we íe. Yesu Kristuí mvrà v̄l we bashà vsvng rì kaq, wurgvng mvdv̀m gønshaq zishì nø, shìlòng svng jòl lún bǿà we tvrà vdùng, bashà vsvng rì kaq dvciq lvpat gønshaq tvrà svng, èshvlì we íe wa nø shø̀ne. Yesu Kristu nø, bashà vsvng rì dvpvt, lòngzà pè gvray tiq gǿ, nøngmaqò, angnvm angchvng tiq gǿ nvng, chutchv́ngshú gvray tiq gǿ ku, nøngmaq svng rvtø̀ vrv̄m, shóngnøtí dvbvngì we í rvt, angò dvgùng gùngshv̀ng rì svng, shvring shvtāì taqsórí, mòngzø̀ng we èshøt jejú lvpat svng, vtoshì lúnlv́m dvpvt, kadvgvp gø, ang yv́ng svng vjú røt dvzaqshìlv́m waí, wa nø shvrabín koqkv́m pèí, dvtú mòngkà svng, shá lúnshìe. Shvngbe svng oqà.